Na, mun lean dál guossástallame ovtta olbmo mii lea vásihan dilálašvuođaid, soahtedili maid, ja dál muitalit gii don leat. Inger Maria Siri Gaino. Sámegillii Per Máhte Inger Marian lávejit gohčodit. Don leat eallilan olmmoš ja soahtedili muittát mo dat lei. Ja sáhtát go dan veahá muitalit dego? Na juo, mii jođiimet dohko Nordreisa, de Ráisa sámegillii. Leimmet doppe gesiid orrut. Ja de fárriimet doppe Badje-Ráisii. Puntastilla dárogillii. Buntasavvonin lávejit gohčodit. Ja doppe mii oruimet dassážii go johttáimet doppe de. Ja de jođiimet. Ja mii leimmet oallugat oainnat. Ja johttáimet de ja bođiimet dohko duoddarii, de gal bieđganeimmet veahá, eará ráiddut. Nu ahte báziimet dušše vihtta familiija, mat de vel leimmet. Ja de bođii gohččun, mii galgat Helligskogii. Ja mii eat dohko gal vuolgán oktage. Na logaimet mii gal dieđusge, na dohko gal vuolgit. Ja de johttáimet. Ja jođiimet Suoma rádjái. Eatnogáddái. Mun in muitte nama gal dan gos mii de vel oanehaš lávostalaimet. Ja de das de johttát galggaimet ihkku. Bielluid šattai reahkanjuniin, muhtimiin biellu, ja de válddiimet ja bidje de nu ii gullo go mii galggaimet vuodjit rastá eanu. Ja dat gal manai bures. Mii gal vujiimet rastá ja bođiimet gal dearvan Ruoŧa beallái. Ja de leimmet doppe ovtta siidii. Dat gohčoduvvui Viššágin dat báiki gos mii oruimet. Ledje ruoŧasápmelaččat doppe ja, na de mii gal doppe de lávostalaimet de, duot loavdagoađit dal de ledje. Ja doppe leimmet guhká doppe. Ja de vulggiimet de doppe fas johttát. De mii gal vulggiimet Gárasavvonii. Ja dat gal doppe de biilii bidje ja de dolvo min Johkamohkkái. Mii gal oruimet Johkamohkis de goit moadde jagi. Ja de mun in muitte mo mii de doppe, mo mii manaimet goit dámpii go de doppe leimmet orron. Gáijá vel šattai dan tuvrras. Nu ahte mis de unna mánáš go de vulggiimet deike ruovttuguvlui. Mii dat lei jagiid? Maid? Makkár jahki dat lei dat? 46 go Gáijá šattai. Ja de mii gal de Áltái mii de bođiimet. Ja de oruimet Álttás gal de, sihkkarit gal jahkebeali go leimmet Álttás. Gal boares sykehusa bráhkain mii de oruimet. Ja de doppe de biilii de Guovdageidnui. Mii son dat lei jagi, dan guokte jagi go mii oruimet Álttás. 46, na 47 mii leimmet de Guovdageainnus. Ja dáppe mii oruimet guovttelanjat bráhkas, Hánnoluohkás. Ja mii gal oruimet gitta dassážii go de byggejii viesu dohko Jávrrošmohkkái. Ja nu hal de šattai. De mii gal leimmet de dáppe. Mo dat lei dat áigi muđui? Na dáppe eai lean dalle vuos nu olu viesut goit. Manin nu, eai go lean, vai ledje go boldon? Boldon dat ledje. Ledje. Man boaris don ledjet dalle? Na de mun gal ledjen, mun dalle ledjen 11 doppe go leimmet Ruoŧas guokte. Na mun dalle lean leamašan dakko. Ii lean goit galle jagi ovdal mun konfirmerejedjen, go de ii gollan. Mii leimmet goit Hánnoluohkás orrumin. Ja nu hal dat lei dat. Soahtehommá. Mun jearan makkár dilli lei muđui dáppe, dat, lei go dis valjit biebmu vai lei go dat váili? Na, mun gal dan biepmu gal in muitte. Dat lea goit leamašan. In muitte gal dat lei biebmu vátni gal. Dat Ruoŧas don ledjet Johkamohkis, din bearaš orui doppe, moadde jagi. Juo. Moadde jagi ledje. Na mun ledjen skuvllas doppe. Junsele skuvla. Juo, mii vácciimet skuvlla maid doppe. Mo dat orui doppe skuvlla vázzit? Na, dat gal oahpahii sámegiela dat, oainnat. Sámegiel skuvla mis lei doppe. Dat gal lei hui somá dat. No, dis ii lean gal heahtedilli dieppe. Ii dan rájes gal šat lean go mii olliimet. Iige mis gal heahtedilli obanassiige. Soahtedilli lea gal hui váivves dilli dieđusge. Na lea dieđusge. Dieđát go lei earáin maid gánske heajut dilli go dis? Na dan mun in goit muitte dan gal. In mun gal dan heajos dili gal in. Mis lea goit leamašan láibi, vuodja ja. Ledje go ollu Norgga beale olbmot manne badjel ráji Ruoŧa beallái? Na, mii leimmet goit golbma, njeallje familiija. Dat lei áddjá, na, dat guovttos. Mii oruimet ovtta lávus dan goađis. Ja de lei Bege Mávnas joavkkuin. Ja Elle, go Elle Susanna, Elle Susanna oaččui vel dan Risten Birehánná doppe. Dat orui Báhčá Lásse, Báhčá Biette goađis. Lávejin doppe áhku luhtte viehkat ja Mo manin dii Ruoššas šattai be fárra? Na go duiskalaččat gevre Helligskogenii. Manai go oktage dohko? Na, ii, manne dat orrot doppe duoddaris. Ja de dat gal de máhcce fas deike Guovdageidnui. Dan guvlui. Mii son dat lei jurdda duiskalaččain dan go dii bidjat Helligskogenii? Na, dat in dieđe maid dat dainna ledje meine, muhto go dohko gevre. Dat ledje ádjá nu nággárat. Dat ledje listtas, sii manne dohko, dat manne. Maid dat juo galge dájuiguin duiskalaččat. Juo. Na nu vel dat gal. Na leago maŋŋit áiggi leamaš oktavuohta Ruoŧa beale olbmuiguin? Vaikko dalle leat oahpásnuvvan. Na dan dat lei gal. In mun goit dieđe. Mii manaimet dan Johkamohkkái ja Man stuoris dat Johkamohkki leara? Ledje ollu olbmot? Doppe ledje vel, doppe ledje rámbuvrrit goit. Na, oalle stuoris vel dat gal lei. Go don muittašat soahtedilálašvuođa, čuožžilit go dakkár váivves muittut? Na, váivves muittut lei go dan ealu de válde. Go ealuin galge rastá, de duiskalaččat omringejedje ja de mii gal geahčaimet vel. De go gárddiide ja báhče ieš guhte ollu go mii. Dal goit muhtin oassi manai duoddarii fas. Nu áhčis ledje báhcán goit veahá bohccot, go mii fas olliimet. Vai na, ja áhčči ja sii dat eaba čuvvon dohko Johkamohkkái, dat gal vulge gal fas deike go manai Gárasavvonii ja nu ain. Dat lei goit hui váivi. Muittát go ollu báhče? Dan mun in muitte. Na manne dat njuolga báhče vai? Na, dat jo. Na válde go dieid bohccuid maid báhče? Na gii dan diehtá, mun goit muittán gaša. Ledje go eará ealut maid? Juo, na eai lean ealut, dat lei dal mii han leimmet dal ovtta siidda olbmot. Dan ealu mii dies lei, válde go dii dan badjel ráji Ruoŧabeallái? Dat gal fas Suomas, oainnát go dan eanu alde, eatnu alde lei, dan alde de omringe ja das dat gal balde fas dohko. Dat gal manai Supmii ja Čiežavággái, manai Gárasavvonii ja de dohko fas duoddarii. Dal logat ahte Supmii šadde bohccot. Na, dat Supmii ja, na, maŋŋel go buoret áiggit de šadde rievdat, dehe šattai ráfedilli, dábuhedje go ruoktot maidege bohccuid? Maid? Oaččuidet go ruoktot? Juo. Dain dat gal ožžo, ja báhcán vel. Áhčis goit ledje bohccot go mii de bođiimet fas. Muhto de gal oidne, mii bisáneimmet juo dálui. Ja de ii lean šat nu ahte Go dii máhcaidet ruoktoluotta Guovdageidnui, mii šattai du árgadilli, šattai go skuvlii fas álgit? Juo. Gal álgen skuvlii, ledjen skuvllas ja mii han dalle lei internáhtta, dal bulii internáhtta. Dat mii lei álggus. Mii oruimet, skuvlla vácciimet dáluin go dáppe. Mo du mielas lei skuvlla vázzit? Ii dat dieđusge nu buorre lean. Muhto gal dat lea goit dat mu skuvla leamaš. Leago dien oktavuođas dakkár jurdagat mat čuhcet dien beallái ja ii šaddan nu buorre skuvla go galggašii? Na dat gal lea oahpu dáfus ja, ja go de álggiimet fas albma skuvlii, na ledje, na, dat dáža lærer goit lei mus. Go de ráfi šattai ja Na lohká dáža oahpaheaddji. No. Giela dáfus, mo dieinna birgejit? Na dieinna gal mun birgen dieđusge oalle bures, mun ledjen doppe Ráissas oahppan. Nu ahte dat gal manai. Muhto gal han máŋggas eai máhttán, eai ipmirdan maidege. Muhto go manai go de lei. Mun in dieđe. Muhto lei. Ja de loahpas dii ásaiduvaidet dohko Jávrašmohkkái? Juo. Manne dii Jávrašmohkkái ceggiidet? Na lei ájjáš mii dan, mun gal, die lea hui buorre viessosadji dikse. Ájjáš lei mu siesáin náitalan, áhči oabbá. Muhto dien áigge bivddiidet go guliid? Na, dat gal dieđusge mii, dat stuorra guolli bivddiimet, mun láven ja áhčči galgguid. Muhto de álggii maid bargui, luoddabargui. Leigo dis nuohtti? Ii, ii dieđusge. Moadde fierpmi. Nu ahte de bajásšaddet Jávrašmohkis. Juo. Muhto dat lei, leigo dat buorre dilli? Na de, na, gal lei juo buorre dilli. Ii dan dilis gal mihkke feail. De go šadden dan mađe, bargui álgen ja. Maid don barget nieiddas eallimin? Na, mii gal, dat gal olu. Internáhtas juo máŋga, máŋga jagi. Ja de doppe yrkesskuvllas ja, ja de Biedjovákkis leamašan barggus. Ja de dáppe daghjemmas de vel dan, dassážii go šadden ealáhahkii. Ja mun gal lean bargan nu juohke sajis. Dan áigge go don šaddet rávis ja rávisolmmožin ja, leigo álki dohppet barggu? Ja, mu mielas gal lei goit hui álki. Ii dat nu stuorra bálká lean dalle álggus dieđusge, muhto dat gal maid lassánii. Nu mii leat goit birgen. Go jurddašat ruovttoluotta soahtedilálašvuođa, leago mihkkege earenoamáš mii lea nannosit darvánan du muitui? Earret go dieinna ealu spiežža? Na, in mun gal goit fuobmá maidege. Na internáhtadilli, na, goit leamašan, na, juo biebmu lei, dat ii lean nu olu. Mii láviimet ruohtat dohko márkanii Ristiinna siesá. Dat lei Gorvahusain dahkkes náitalan. Láviimet dohko ruohtat borrat. Dat lei duiskka áiggi. Dat lei nu, orron internáhtas go duiskalaččat. Iigo lean biebmu internáhtas? Dat lei unnán dat biebmu. Ii lean eahkes máhtán, ii hui áigá leige. Ja mii de eahkes ruohtat dohko borrat. Dat lea goit maid muittán. Na, obbalaččat du mánnávuohta ja dat dilli mii dalle go ledjet 10-jahkásaš? Dat lea muđui leamaš buorre. Juo, ii gal nu beare headju ba leamašan. Eat mii goit nealgon. Leago mihkke vel loahpas namuhastit dán oktavuođas? Na mun in fuobmá goit dál maidege dakkár mii. Dat lea goit buorre leamaš. In mun goit maide gillán. Na dalle mun giittán go bessen duinna ságastallat dál. Juo. Dás ruovttus Heargedievás mii leat dál? Nu mii leat.